Vakamacalataka mada na vaccine kei na sema ni vaccine ena veitalanoa sa mai oti tiko qo, na gaunisala e cakacaka kina na vaccine se na wainimate ni tatarovi ni mate. Vinaka vuniwai, au na sema e dua na ka levu e gadrevi me kua ni yaco, oya me sa, na gauna me sa sivia kina na manumanu ni mate mai vei na sotia ni yago. Kena vosavosataki tiko vakavalagi na overwhelmed, na immune system sa overwhelmed taki mai vei na virus. Na ka e segai tiko me kua ni yaco. E cava na inaki ni vaccine se wainimate ni tatarovi? O koya e curu yani e na vukea na yago me kila rawa ni sa tiko e dua na mataqali meca me vaka na COVID-19. Tou sa na tara yani qo na AstraZeneca. AstraZeneca na nodatou wainimate eda cula tiko kina o keda na lewe ni vanua o Viti. Ia e dua ga na ka tou veivakadeitaki kina na kavi nikua. Vuniwai baleta ni ko sa cula, na gauna e curu yani kina, sa tiko rawa vei iko na sasabai. Curu yani na mate, sa tiko rawa mai loma na sasabai. Sa na tiko na sasabai me valuta na manumanu e curu yani loma. Na kena balavu se na kena, na complications beka ena yaco, e levu na ka ena vakatautaki mai kina, na tuvaki ni yagomu, nomu genetic makeup, na tauvimate cava e tauvi iko tiko, se na draki ni bula cava iko tiko kina. Era kece qo era kumukumuni vata me rawa ni qai laurai na balavu ni gauna e tauvi iko kina mate. So ena yaco ga yani, tarovi kea na mate. So ena via balavu vakalailai, e so na balavu sara. Ia na ka bibi ga me da veivakadeitaki kina, na sotia ni yago sa buli oti. Kena ibalebale o koya sa na valuta tiko na manumanu e curu yani.